الحمد لله. الحمد لله على ترادف المواسم ونعمة بلوغ العشر الأواخر. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه، صلاة تنجو بها في اليوم الآخر. أما بعد. هذه نسائم العشر الأواخر قد أقبلت. 10 din in axiri añárar ikká aiccé. Zinor for نفوس الصالحين لفضلها, bála bála maincór nofs bicí cóukot, kiyá Robbul Karimor muúntu tíaibóu de, munajat goríbou de, át tulibóu de, todorru gorí, العشر الأواخر, mac ibát 10 din in, afzol rait, ibadot Allah buli gorí. Zodi añára taammul gorí de óile, Nobi aléihis salatu wassalamor hádi, e 10 din inot añára din inor kodor ot faiyum. Ze honó zone kodor goijjé, ibáye dam buijjé, dam buzíyore din inor kodor goríbou. اجتهاد في العبادة يفوق غير العشر. 10 din inor kócic oinno dinottu aró bicí. Aisha radiyallahu anha hoódde, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam e axiri 10 dinot endilla kócic goittóu de, ما لا يجتهد في غيره, oinno honó dinor mazé endilla ibadot eéngorí kócic nogoittóu. Aisha radiyallahu anha ye sifat boyan gorédde, añárar Nobi aléihis salatu wassalamor hálot, 10 din in loi, inor mazé keéngorí ore ki ibadot goittóu, hokkán hotár mazé. Zinor duara himmot uñsol ó. Nobi aléihis salatu wassalamor manhaj in loilé, ze loi íba kamiyab ó, íba fouz ó. Aisha radiyallahu anha hoódde, añárar Nobi aléihis salatu wassalam 10 din in golilé, keéñloré bañdé, zali loiyóre doró gorí, ham goríbolla. وأحيا ليله, raittiya urguma táki, أيقظ أهله, fuain sáindoré seton goré, شد المئزر, keéñloré bañdé, yani buáindottu durota, woktóre fura goré de ki loi, ibadot loi. Kolobóre Allar ikká tawajjuh goré. أيقظ أهله, fuain sáindoré, bou beti taráre seton goré. Gura usra hándanoré himmot uñsol goré, gumot asé de ítararé seton gorí de, goflot asé de ítararé húciyar gorí de. Fozilot in lotfa fan. E mac ibár kimoti thaim ibáre dam iktinam goré fan. Allah subhanahu wa ta'alar nafahat, rahmot in lotfa fan. Bála bála maincór fuáñti ó fan, raittiya urguma. Raittiya fur saf rait, ruh loiyóre, munajat Allar loi. Moular koribor nemot iyan faibolla, sogor futuli thánda óibolla. هذه العشر, 10 din inot Allar taarif, Robor taarif, Khalikor cúkur. Allar ot muhlot diyé de, hayat diyé de, umor lamba goijjé de. Giyé de inore, inor foijjonto lot faibolla, Allar taat beci gorí. من خير أجل مواسم الحسنات. Ar e dami thaim in mousum ibáre bálar mazé guzaribolla. Honna bála? Zar umor lamba óiye, ham bála óiye. الأعمال بالخواتيم. Ham keéngorí ore tuñí faisala goríba, axiri anjam zodi bála óiye de óile. Zettór mazé musolmani iyan ot faibou. Yakin dilor mazé aibou, umor hoddin bicí baçí. Thaim dhan dhan zargói, moot korib de iyan, fursare abadan eri nodibou, kiyá hoi fare fursa hamicá no aiyé. Bálar ikká zibbat de, heros gorí, gonimot buli tariyóre, din inore Allar taat guzaribolla. هذا رمضان سيد الشهور. Mac ibá, macor bútore afzol mac. Ze macor khairat, borkot, ze honó zon bálar ikká, bálar mazé guzari faijjé, aijjó fursot asé. Aró bec goró, zibáye tofrit zaya gorí felaijjé, goflotot foijjíl. Macor cúru, macor mazé, e axiri 10 din inor mazé. In dhan dhan furai zaiboi, inore ibadotot guzaro. Faizin, kamiyab óiye de itarar fuáñti óibolla, fursot aijjó asé, uibá muwaffaq, toufik faiyé. Zibáye zibbat di, Allar tu modot sai, mosjidor ikká zai, niyotore fakka gorí, galire eri di, Allar taator mazé guzari faijjé. في هذه العشر متع قلبك. Din inor mazé, 10 din inot kolobore kúci do, cánti do. Ki e sofór ibar imanor sofór, Allar loi, Allar fúañti, Quranor fúañti, kiyam tahajjudor fúañti, Allar zikir, Allartú dua magi, duniyar ham in beggúnottú dure tái. Ruh loiyóre ser goron, Allar loi munajat gori, ملكوت الرحمن. فهذه الليالي, din inor mazé Allar ador zole itara keén cúndor zani ac fela. Tarar hondún kosas, toba goroyol, Allar ikká ruju oyor, tarattú sogóttu faní bairo. تتجافى جنوبهم عن المضاجع. Bisanattú dure tá, Allaré dha, Allaré dhorai, jonnotor ikká aca rai. Dan gore, Allar mazé rizik diye de entú. Hasan al Basri rahimahullah hoddé, tahajjud foroiya itara, raitor mazé tahajjud forde itara cehera keén for? Jawab diye de, لأنهم خلوا بالرحمن. Itara zettót khalwa mazé aiccé Rahman loi. Allahu subhanahu wa taala tarare nuror libas diye. Allar muúntu tiyaiye, sogór faní felaiye. Nizor nofsore azad goribolla Allattú maigge, nizor nofsore homi óiye de, toksir kutá óiye de, inor mazé guárai goijje. Kessúye tofakkur ahérator ikká. Sami al Basiror kóuf. Subhanallah, fuañitta tudi, raitta tudi fajor fade fan. Allattú magat, Allahumma afu anna. Ó Allah, maf goro, istigfar gorat así. Fi Ramadan, fi hadihil ashr, 10 din inot nizor nofsore itminan, sukuniyot dokiloi. Quran fori, Quranore funai, raitta tiyai, tahajjudor nomaz fori, Quranore tadabbur gori. Uggwá óito fare hono ayate tuáñre faida, ibrot faiba. Fa ayat, kessú ayate jonnotor ikká loi zar. Jonnotor nemat, jonnotor anhar, jonnotot hon hon golibo. E in funile Allattú sual gore. Yar bade ar hodún ayat jahannamor funer. Zinor duara funiyore yanottú basiballa itara kocic gore. Quranor ijaz, Allah subhanahu wa taala ummotor hodún umam, zine rosul ókkolor hotá dóijje, dóriyore itara kocic goijje, tarar anjam bala óiye. Ar ze tara niki ze hono ummote rosulor hotá no dóre, sirat mustakim bai no sole, tarar halot duniyar mazé hondilla hakikot, duniya fana óiye de iyanot. Keén itarar anjam, tarar soza, ar hodún ayatot duniyar babote, e duniya fana ói zaibo de, duniya hakikotor babote, ahérator kimot baki táibo de inor babote. Ar hodún ayat funer, Allah subhanahu wa taalar uore husnul zon, bala ummid, bala aca, rahmotor ikká, ze Allar rahmot har mikká felaiya. Allah subhanahu wa taalar rahmot gozobor age. Allar dhahar, la taqnatu min rahmatillah. Allar rahmotottú mayus no óiyo. Hadal Quranul Majid, alladhi yutla ma'a haji'il layl. E Quran, raitta tilawot ó, ze tilawot funi dil fari zagói, sam kecwa ói zagói, dil norom ó, Allar zikir loi, Allar Quran loi. Kolob bon, kolob kula ói zagói. Sogóttu faní bair ó, Allar ikká korib ó. E halote insane, insanore Allar ikká tawajjo gorá ba. Asmanor doroza kula ói zagói, nur, rahmot nazel ó, magfirot nazel ó. Wa idha sa'alaka ibadi anni. Allar babote sual goró de óile Allah beci korib, dua goré de, dua fune, ziyán magi yián Allar de. Allah subhanahu wa taala añrare e rait in diye, ere bútore uggwá Lailatul Qadr asé. Hon Lailatul Qadr? Allar Quranor nazel goijje, ze raitor mazé mukaddar gore, fiha yufraqu kullu amrin hakim. Rizikore bare, mot óibo de, hayat, hone keén keén faibo de, hotodin zindigi goribo de, har har rizik hondilla, in beggún mukaddar gore. Ze hono zonor mukaddar nai, e rait ibat mukaddar foóñse. Allar Quran nazel goijje, harore rosul wala re, kodor wala rosulor uore, e ummotor uore, Lailatul Qadr, ze raitor mazé ceytan el no fare. Salamun hiya hatta matla'il fajr. E rait iba khair, ze raitor mazé cor nai, Allah subhanahu wa taala rait ibare lukai diyé. He 10 rait inor mazé zendilla becá-becí dami-dami sis, inoré lukaijje. Ulama ókkole hoódde, Allah subhanahu wa ta'ala r razamandi lukaiyé de, Allahr taatot, Allahr taator ikká rogbottá fán. Endilla Allahr guccáre lukaijje de maasi gunát, hár guná beggún eri de fán. Wa akhfa waliyyu, Allahr wali ókkol honnán lukaijje de kiyá beggún Allahr banda ókkolore bála-bála maincóre taazim goré fán. Endilla dua Allah subhanahu wa ta'ala hon dua kobul ó, etolla dua gorát táke fán. Ismul Azamoré lukaijje de Allahr nam ókkol beggúnoré dhaha fán. Salatul Wustaré lukaijje, nomás beggún hefazot goré fán. En ei Lailatul Qadororé lukaijje de rait beggún Ramzanor, inoré kodor goré fán, Allahr taat goré fán. Lailatul Qador e 1000 macottú aró bála. Lailatul Jamali wal Jalal, ze raitor mazé Allahr ikká aiyé de banda ókkol, kessúye sejidat, kessúye tiyat, kessúye nuwasot, kessúye kúcu, kessúye zikir, kessúye át tuli Allahttu mager, mosjidor kunat honó mikká boi Allahré dhahar, kolbor kúcu goríyore, ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Ó Allah, nofsóre zulum goijjí, tuñí maf goró, noóile añára hásarat zaiyum. E sanor for hon rait, ze raitor mazé firishta nazel ó, rahmot loi, mogfirot loi, fuáñti Ruhul Amin, Jibril aláihis salam nazel ó, salam de, Allahr torfóttu, salamor torfóttu aiccé de. Touba goró ókkol, muznib guná goijjé de itará, itarar kolbore jobor goríballa, e rait ibár mazé, subhanallah, rahmotor ikká acara, afur ikká acara, mogfirotor ikká acara ki? Allahr gunáre maf goré fán. Ze honó zon e Lailatul Qador Allahr taat gorí faijje, ibar guná Allahr mazé maf goijjé. Hon guná? غفر له ما تقدم من ذنبه. Zedún guná asé beggún, ibar sahaifor mazé zedún hota asé, zallat, umor boror guzori giyé de beggún Allahr taala afu gorér. Allahu Akbar. Allahr mazé raitiballa sura nazel goijjé, Suratul Qadr. Ze raitor mazé salamoti, Allahu Jalla wa Ala añárar raitiballa ot fai, Allahr taat goríballa toufik douk. Añárar gunáre maf gorouk. Allah subhanahu wa taala añárar musibotottu uddar gorouk. Allahr rahmotor mazé rakouk. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.